ގިޔާމަތްދުވަހުން މީސްތަކުން އެއްކުރެވި، ކާއިނާތުގެ ވެރި އިލާހުގެ އަދުލުވެރިކަމުގެ މީޒާން ބެހެއްޓި، މީސްތަކުންގެ ހިސާބުތައް ބެއްލެވޭ ވަގުތު، ދެން ތިމަންނަމެންނަށް ހުރީ ޢަޒާބުކަން ޔަގީންވާ ހިނދު، ދުނިޔެއަށް އަލުން ފޮނުއްވާނޭ ނަމައޭ އެއްބަޔަކު ހިތަށް އަރާނެ. އެބައިމީހުން ދުނިޔެމަތީގާ ލިބުނު ދުވަސްތައް ވޭތުކޮށްފާވަނީ ކުޅިވަރާ މަޖަލުގަ. އެބައިމީހުންނަށް ހެޔޮ ނަސޭހަތެއް އިވުނު ހިނދު އެއަށް ޖޯކު ޖެހި. އެބައިމީހުންގެ ގާތުގާ ޝައިޠާނީ ޢަމަލުތައް ވަނީ އެންމެ ރީތި، އެންމެ ކޫލް ޢަމަލުތައް ކަމުގާ ވެފަ. ދުނިޔެމަތީގާ އޭނާ އުޅުނު ގޮތް، މަޙްޝަރު ބިމުގާ އޭނާ ހުންނަ އިރު އޭނާޔަށް ދައްކަވާނެ. ކޮށްފާވާ ކިތަންމެ ކުޑަ ނުބައި ޢަމަލެއް ކަމުގާ ވީ ނަމަވެސް، އެކަމެއްގެ ރަހަ އެދުވަހުން އޭނާ ދެކޭނެ. يَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. އެއީ، އެމީހެއްގެ ދެއަތުން އިސްކޮށްފާވާ ކަންތައް އެމީހާ ދެކޭނޭ ދުވަހެއް. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. އަދި ކާފިރުވި މީހާ ބުނާނެ، އޭ ސަހަރޯއޭ، ތިމަން ވެއްޔަށްވީ ނަމަ ކިހާ ރަނގަޅުވީސް ހެއްޔޭ؟ ނަރަކާގެ ވޭންދެނިވި ޢަޒާބު އެބައިމީހުންނަށް ހައްގުވީ، އެބައިމީހުން ދުނިޔެމަތީގާ އުޅުނު ގޮތެއްގެ ސަބަބުން. އެއްބަޔަކު އެބައިމީހުންގެ ހަވާ ނަފްސަށް ހެއްލުނު، އަނެއްބަޔަކު އެބައިމީހުންގެ ނުބައި އެކުވެރިންގެ ބަހަށް ހެއްލުނު. އެބައިމީހުން އެދުވަހުން ބުނާނެ، يَا وَيْلَتَىٰ لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا. އޭ ހުރި ހަލާކެއްގެ ބޮޑުކަމާއޭ، ސަހަރޯއޭ، ތިމަންނަ އެވެނި މިވެނި މީހަކު އެކުވެރިޔަކު ކަމުގާ ނުހިފުނު ނަމަ ކޮން ފަދަ ހެއްޔޭ؟ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މުސްލިމުން ކަމުގާ ވީ ނަމަވެސް، އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކުވެރިންނަކީ ވެސް މުސްލިމުން ކަމުގާ ވީ ނަމަވެސް، އެބައިމީހުންގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ނަރަކައިގެ ޢަޒާބުގެ ރަހަ ދެކެން ޖެހިދާނެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކުވެރިންނަކީ މުންކަރާތްތައް އެއީ މުންކަރާތްތައްކަން ގަބޫލުކޮށް، އެކަމުން ދުރުހެލިވާ ބައެއް ކަމަށް ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ވާނީ މުންކަރާތްތަކާ ދުރުހެލިވާ، އަދި ބަޔަކު އެފަދަ ޢަމަލެއް ކުރާނަމަ، އެކަމަކުން ސަލާމަތްވުމަށް މަސައްކަތްކުރާ ބަޔަކަށް. ހަމަ އެއާއެކު، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކުވެރިންނަކީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް ރައްކާތެރިވާ ބައެއް ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ވާނީ ނަމާދުތަކަށް ރައްކާތެރިވާ ބަޔަކަށް. ގިޔާމަތްދުވަހުން ސުވަރުގޭގެ މަތިވެރި ނިޢުމަތްތައް ލިބެން އެދޭނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެކުވެރިންނަކީ އެކަމަށް މަގުކޮށައިދޭ ބަޔަކަށް ހަދަން ޖެހޭނެ.